Tapoter, partager, nyɛ hunnɔ le le, nyɛ bokɔnɔ le le, e ja mi de zan ɖe din. Bɔ mi na yɔn ɖɔ mɔ lɔ xojlawema lɛ, ye ko wa agba mitɔn ji, egbe ba yi azan 20tɔ, e ba yi avivɔsun xwe fo 26tɔ e mɛ mi tin te tɔn. Bɔ yewo ɖe nyi bokɔnɔ, bo nɔ ylɔ ye ɖe ɖɔ bokɔnɔ, bo nɔ tin e nyi réseaux sociaux lɛ ji. Mi na yɔn ɖɔ mɔ lɔ e ja mi de zan ɖe din. Wu wɛ Le Béninois Libéré, e wa ɖɔ emi na libérer information lɛ to egbe afɔnnu din mɔ, bo wa kan do fi le. Vodun, bientôt un ordre national pour assainir le secteur. Les faux bokɔnɔ des réseaux sociaux dans le viseur. E ja mi de wɛ nyi mɔ. Bɔ a na yɔn ɖɔ mɔ lɔ, oto mitɔn Benin to mɛ din lɔ, nu sukpɔ wɛ nɔ hɛn akwɛ wa mɔ, nu sukpɔ wɛ nɔ lɛn bo nɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ, oto mitɔn to nukɔn yi to akwɛ yi lo ji mɔ. Bɔ a na yɔn ɖɔ mɔ lɔ, fofo wa wɔ ɖeka, fofo wa wɔ dɔ, fofo va fi lɛ, a na yɔn ɖɔ mɔ lɔ azɔn etɔn lɔ su gbagba, ye nɔ lɛn enɛ lɛ kpokpo wa da de mɛ mɔ. Wu wɛ Nouvelle Économie, e ɖɔ emi na ɖɔ to egbe afɔnnu mɔ, bo wa kan vɛvɛ tɔn do owewe ji mɔ. L'activité de la prostitution intègre les comptes nationaux. We ma nyɛ wɛ ɖɔ mɔ amɔ, a na mɔ, a xɔ Nouvelle Économie egbe tɔn mɔ. Sarah Ahouansou, wɔ kpo Angélique Kidjo kpo din lɔ, a mɔ ɖɔ ye lɛ din, ye hɛn Benin bɔ e nɔ ta na Afrika kpodo ogbɛ lɔ bi kpo mɔ, bɔ e kan do fi le, Le Challenge. Musique béninoise, Sarah Ahouansou s'impose en Afrique, Angélique Kidjo défie le monde. Bɔ Le Matinal, e ɖɔ matinal ma, mi na ɖɔ egbe afɔnnu ɖɔ mɔ lɔ, e ma ye mɛ awe lɛ amɔ, ye mɛ atɔn wɛ. Bɔ e ɖɔ, de Opa à Angélique Kidjo, en passant par Sarah Ahouansou, trois sacres, une même fierté. Bo ɖe ye mɛ atɔn lɛ kpo sin oyɛ do ofi le mɔ. La Nation, wɔ wa mɔ din kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, oxɔ gbigba kpodo ali gbigba kpo sin ayi lo ji, to e nyi o Benin to mɛ kpodo o lɛ do Benin to lɛ tɔn kpo lɔ, a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ Benin to mitɔn din lɔ, wɔ nyi tabodo to ɖe kpo lɛ tɔn mɔ, bɔ e kan do fi le. Secteur de BTP, le Bénin parmi les locomotives régionales. A na mɔ nukunnu jɛ go, xɔ La Nation egbe tɔn. Matin Libre, wɔ wa yi mɔ Les Démocrates lɛ, bo wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ nu e ba ye te din lɔ, a na gbɔ ya, a na yi nukɔn ya, a na nɔ te ya, ɖo a na yɔn ɖɔ nu e yovo ylɔ ɖɔ trêve politique lɔ, wu wɛ zɔn bɔ otukla kpɛɖe tin na ye, bɔ e kan do fi le. Politique au Bénin, LD, le dilemme malgré la trêve politique. A na mɔ nukunnu jɛ go, a na xɔ Matin Libre egbe tɔn mɔ. L'Autre Vision, wɔ wa mɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, o CES din ɔ, e jlo na lɛ ada na nu etɔn lɛ, bɔ wɔsu e na nɔ zɛnzɛn xɛ ɖe ogbɛ lɔ to nukɔn yi ɖo, bɔ e kan do fi le. Huitième mandature, accélère la modernisation de l'institution. A na yɔn ɖɔ mɔ lɔ, abiɔ abiɔ ca ɖe wɛ to nukɔn na, wu wɛ zɔn bɔ L'Autre Vision e kan nu mɔnkɔtɔn na mi. Mi ni trɔ flɛ mi na yi Gaskiyani Info ji. Gaskiyani Info, wɔ wa mɔ din kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, o Benin to mitɔn mɛ din, beurre de karité mitɔn, limu mitɔn ɖe mi nɔ zan nɛ, a na yɔn ɖɔ e nɔ wa nu ɖagbe na gbɛtɔ mɔ, e nɔ wa nu ɖagbe to agbaza mɛ. Bɔ adɔkun wɛ e nyi na oto mitɔn mɔ, bɔ mɛ lɛ ma tɛ ko mɔ nukunnu jɛ go, e kan do fi le. Beurre de karité, un trésor de la nature aux vertus insoupçonnées. Nyi a na mɔ nukunnu jɛ go, xɔ e nyi Gaskiyani Info egbe tɔn. Le Décryptage Info, e wɔ wa ɖɔ mɔ lɔ emi na décrypter nu ɖe na mi kpataki to egbe, bɔ a na yɔn ɖɔ mɔ lɔ o Benin to kpodo oto ɖokpo ɖokpo cianwe kpo, bɔ ye mɛ bi ba yi ciantɔn, wu wɛ Fonds africain pour l'économie circulaire, e jlo na gɔ alɔ na to o din mɔ, bɔ a na yɔn ɖɔ mɔ lɔ nu mɔnkɔtɔn, e vivi na e nyi Décryptage Info, bɔ e ɖɔ emi na décrypter nu mɔnkɔtɔn na mi to egbe, bo wa kan vɛvɛ tɔn do wewe ji. Le Fonds africain pour l'économie circulaire accompagne huit pays. Bɔ nyi a na mɔ nukunnu jɛ to ɖe kpo lɛ go, a na xɔ Décryptage egbe tɔn. Nyi e na ka accompagner we to akwɛ yo jija lɔ, a na yɔn ɖɔ mɔ lɔ ɖe a nɔ zan akwɛ gbɔn, wu wɛ e nɔ kpɔn mɔ, bɔ e wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o Benin to mitɔn din lɔ, ɖe e nɔ zan akwɛ tɔn gbɔn, mɛ lɛ kpo wɛ nɔ mɔ nukunnu jɛ go mɔ, bɔ L'Informateur, e ɖɔ emi na na information lɛ to egbe afɔnnu, bo wa kan transparence budgétaire, le Bénin élu, ye do ya ɖɔ mɔ lɔ, ɖe e nɔ zan to kwɛ gbɔn to to mitɔn mɛ, tovi lɛ kpo wɛ nɔ mɔ nukunnu jɛ go, wu wɛ zɔn bɔ L'Informateur kan nu mɔnkɔtɔn. La Boussole, wɔ wa mɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, sɔ ɖe nu lɛ kpo tɛ sinsinyɛn, akwɛ ma tɛ tin, ogle lɛ ma to nina, a mɔ ɖɔ Benin to ɔ, avɔkanfun sin ayi ɖo ji, mi lɛ kpo to nukɔntɔn trɔ gbɔn, nyi n ɖɔ nu ɖe kpekpe na tɛ bo jijɔ, ojikun ma ja o, jikun ja o ɔ, mi lɛ sin avɔkanfun mitɔn, e nɔ na ja wɛ mɔ, wu wɛ zɔn e kan do fi le. Filière cotonnière ouest-africaine, le Bénin premier producteur dans une conjoncture moins favorable. La Cloche, wɔ wa hu etɔn gloglogloglo, bo wa ɖɔ din lɔ, azɔn ɖe vi lɛ na nɔ kplɔn to yɔmɛ din lɔ, e ma sɔ nyi azɔn ɖe na kplɔn bo na tɔn bo ma mɔ azɔn wa. Azɔn yɔyɔ ɖe yi wa din lɛ, acɛkpikpa ɖɔ mɔ lɔ, emi na ze azɔn enɛ lɛ do oyɔmɛ lɛ ɔ suga, bɔ yɔkpɔ lɛ na kplɔn. Wu wɛ e kan do fi le. Métiers d'avenir, le Bénin adapte ses formations aux nouveaux besoins du marché. A na yɔn ɖɔ mɔ lɔ, azɔn ɖe yɔkpɔ lɛ na kplɔn din, ye tɔn, ye ma sɔ ba azɔn kpo. Wu wɛ zɔn bɔ acɛkpikpa do bi ogbe nɛ, bo ɖɔ emi na wa nu mɔnkɔtɔn, bɔ a na mɔ ganhwɛtɔ e nɔ kpe nukun do okplɔn ji alavɔ go, ye ɖe oyɛ etɔn do fi le, bɔ e to nu lɔ lɛ tinmɛ na oyɔmɛ vi lɛ kpodo otovi lɛ kpo. Le Matin wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ, oɖɛ kuku, e ma nyi nu kpa ɖe, e ma nyi ahundanu ɖe, awutu wɛ, bɔ ye ka sɔ nɔ gbɔ ɛ mɔ, mɛ ɖe ma ze oɖɛ kuku bo do ba yi ɖɔ mɔ lɔ, eyo mɔ wɛ ji ɖo blo, awutu wɛ, bɔ ye ka sɔ nɔ gbɔ, a yi dotoxwe na gbɔ na we. Wu wɛ e kan do fi le egbe afɔnnu. Santé, le bégaiement n'est pas une fatalité, il se soigne. Bɔ Fraternité, wu wɛ mi na do fo fraternellement na we to egbe afɔnnu mɔ, bɔ e wa mɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ, o Nigeria, oto ɖi akpa mitɔn, omana ɖaxo wɛ, bɔ mi lɛ na do wle hɛn ganji. Omana, etɛ ylɔ ɖɔ mɔ? A yɔn ɖɔ mɔ lɔ nuɖuɖu egbesɔ egbesɔ tɔn wɛ nyi omana mɔ, bɔ e kan do fi le. Projet route des pêches, le Nigeria, une grande manne à capter. Nyi yɛsu a na nɔ mɔ mana to egbesɔ egbesɔ, a na ze kɔ to ekpɔn wuya we, bo na do xɔ xojlawema lɛ, bo na mɔ nu ɖe kan ɖe mɛ lɛ, bo na sɔ to kpikpɔn mi to kan ji, ɖiɖi a kpikpɔn mi ɖo alɔnu alɔnu, to madame tuwe sin gɔnu lɛ kpokpo ata ji, bɔ nyi a ka mɔ mi, nɔ zin fɛnsu lɔ na mi. Wu wɛ zɔn bɔ mi nɔ mɔ gan bo nɔ ji nu e lɛ wa na we, bɔ vijlɛ ɖɔ ni yi sɔ.